Salvete, amici! Ego sum Franciscus et hoc est The Polyglot Classicist, canalis in quo nos loquimur de litteris antiquis et non solum, ipsa lingua qua auctores usi sunt et scripserunt opera litteraria, opera litterarum. Hodie autem vobis narrare volo de auctore appellato Gaio Valerio Catullo, poeta Romano praeclaro, qui, quamvis ante plus quam 2000 annorum vixit, adhuc cor nostrum tangere potest. Et nunc loquamur de vita poetae ipsius. Catullus enim natus est Veronae, in parte Italica septentrionali, circa annum 84 ante Christum natum. Familia eius dives et nobilis fuit. Pater eius enim amicus erat ipsius Iulii Caesaris. Sed quamquam ab iuventute Catullus in familia honesta praeceptoribus educatus est, cum iuvenis esset, Romam venit, non ut vir publicus, sed ut poeta, ut scriptor qui amorem, dolorem et vitam quotidianam in verbis captaret. Romam perveniens, Catullus coepit vitam agere urbanam, ubi homines potentes et homines nobiles saepe audiebat, et quoque cum illis, cum eis conferebat. Catullus autem nobilitatem et potentiam non aestimabat tam magni. Malebat enim in carminibus suis veros animi motus exprimere, quos ipse poeta in vita sua quotidiana experiebatur, nonne? Scripsit de rebus personalibus, de amore suo, de odio, de amicitia, et hoc loco, sicut in vita sua, omnia complexa et diversa sunt, saepe felices, saepe tristes. Et nunc de contextu sociali, civili et historico Catulli aliquid dicendum est. Catullus, sicut iam vobis explicavi, medio saeculo primo ante Christum natum vixit, temporibus illis difficillimis rei publicae Romanae. Catullus vixit in re publica iam diu instabili. Bella civilia fuerant, et nova bella mox exspectabantur. Factio optimatum cum factione popularium de imperio certabat. Erant homines sicut Pompeius, Crassus et Caesar, qui summam potestatem ad se trahebant. Pax non erat firma, et cives timebant quid futurum esset. Etiam in vita quotidiana multae erant turbae, corruptio crescebat, iudicia saepe iniusta fiebant, et divitiae in in manibus paucorum manebant. Senatus auctoritatem amittebat, et populus saepe decipiebatur promissis vanis. Et nunc loquamur de poetae amore in unam feminam appellatam Lesbiam. Catullus enim notissimus est ob amorem suum in Lesbiam, sed quis est Lesbia? Lesbia enim non est verum nomen, sed fictum, sumptum est nomen ex poetica insula Lesbo, qua Sappho olim vixit. Sappho erat poeta femina praeclara. Lesbia, ut multi putant, Clodia erat. Clodia erat nobilis mulier ex gente Claudia, soror ipsius Clodii, illius virulentissimi. Pulchra, culta, urbana, sed fama eius non sine maculis fuit. Cicero ipse in oratione Pro Caelio graviter eam accusavit: dixit non modo in mores lapsam esse, sed etiam incestus suspicionibus notam fuisse. Catullus tamen eam amavit ardenter, vel potius eam et amavit et oderat. Amor eius erat plenus doloris et gaudii, sperationis et desperationis, et hoc in carmine possumus legere. In illo praeclaro carmine scribit. Antequam vobis dicam, vobis legam carmen, debeo vobis dicere me non posse canere, quia mihi non est tam bona vox, sed si vos vultis audire carmen cantum, ite in canali, in locum YouTube, Academiae Vivarii Novi. Ergo: vivamus, mea Lesbia, atque amemus, rumoresque senum severiorum omnes unius aestimemus assis. In hoc carmine ait Catullus vitam brevem esse, et rumores aliorum nihil valere: dum vivere possumus, amemus. Sed, sicut ego iam dixit, Catullus non tantum laudem Lesbiae dedit, sed etiam saepius, fortasse amore deceptus, ferociter eam vituperavit. In carmine famoso Odi et amo auctor dicit: Odi et amo. Quare id faciam, fortasse requiris. Nescio, sed fieri sentio et excrucior. Hic Catullus confitetur: non potest explicare cur odio et amore simul una cor feratur. Amor est sicut paradoxus, dolor et libido, et hoc omnes nos sentimus, sive in amore amamus, sive odium sentimus. Quodam tempore Catullus, fratre mortuo, magno dolore affectus est. Iter longum fecit per multas terras et multa maria, ut ad sepulcrum fratris sui perveniret eique ultima verba honoris et amoris diceret. Hoc iter et hoc dolorem expressit in carmine CI, his verbis: Multas per gentes et multa per aequora vectus advenio has miseras, frater, ad inferias, ut te postremo donarem munere mortis. In hoc carmine Catullus non solum poeta est, sed etiam frater dolens. Non scribit versu ornato, sed voce simplice et vera. Amorem suum fraternum verbis brevibus et etiam potentibus exprimit. Hoc carmen est de dolore, de morte, de memoria fratris. Et simul de spe quadam, ut amor et pietas permaneant etiam post mortem. Catullus huc venit non tantum ut fratrem suum plangat, sed ut amicum dilectissimum salutet. Hic homo loquitur, non tantum poeta. Et hoc carmen humanitatem eius nobis ostendit, nobis dat. Poesis Catulli non semper de rebus heroicis aut gloriosis tractat, sed de hominibus ipsis, de arte vivendi, sperandi, vellendi, amandi, dolendi. In omnis carminibus suis Catullus loquitur de veris affectibus, non solum altis versibus, sed etiam per nugas, per iocos, per iras, et etiam per lacrimas. Imperfectio humana cum dolore saepe coniungitur, et tamen pulchritudo oritur ex eis. Inter haec carmina nos ipsi vivimus et sentimus. Ibi Catullus manet aeternus, non ut poeta regum aut deorum, sed ut poeta hominum, ut poeta vitae communis, aut ut poeta cordis simplicis. Carmina eius non modo leguntur, sed memorantur et vivuntur. Sunt pars memoriae, sunt pars traditionis vivae. Gratias vobis ago quod adfuistis. Et etiam si hoc vobis placuit, scribete in commentariis, et etiam subscribete vos in locum, in YouTube channel. Valete, et mox redibo cum novo sermone. Vale.